ሰኒ ወዐላማ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ ዮም 12 ኦጎስት ሰነት 2021 አኽባር ለቀርብ እግልኩም አድም ሳለ ብሐዴሽ። ከሰልፍ አርእስ አኽባር። ውቁል ልኡክ ኤረትርያ ዮም ዲብ ርያድ ምስል ወዚር ካርጅየት ስዑድያ አሚር ፈይሰል ብን ፈርሓን ትዋጅሀ። ውዛረት ተዕሊም ምን 6 አስክ 7 ኦጎስት ዲብ መዲነት ከረን ምህሮ ረውዳት ለከስስ ተእሂል ሀበት። ዮም እበ ጋፍ ፍሑሳት ላቦራቶሪ አርበዕ መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። ምን አኽባር ካርጅ፣ እስራኤል ወሞሮኮ ማሌ 11 ኦጎስት እትፋቅያት ሽርከት ሕበር ፈረመያ። እት ውላየት ካሊፎርኒያ አሜሪካ ነድ ባዕ ዲብ መምተለካት ወድዋር መደረት ለጀሬ። ማሌ ዲብ ሩስያ ሄሊኮፕተር ለዋትቃቦም ሰቡዕ ነፈር ሞተው። ምን አርእስ አኽባር ዲብ ተፋሲሉ። እብ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ላቄመ ውቁል ልኡክ ኤረትርያ ዮም ዲብ ርያድ ምስል ወዚር ካርጅየት ስዑድያ አሚር ፈይሰል ብን ፈርሓን ህድግ ወዳ። እተ ህድግ ክልኢቶም ለጀሃት ዲብ አደቀቦት ዕላቀት ክልኤ ለደውለት እት ለሀድጎ፣ እት ናይ ወክዱ ተጠውራት መንጠቀት ህዬ እብ ፋዬሕ አፍካር ትባደለው። እለ ዝያረት ክፋል ናይለ ዲብ ፍንገ ክልኢተን ለዐዶታት ገብእ ለሀላ ርቱብ መሻወራት ተ። ቀደም እላመ ኤረትርያ ወስዑድያ ናይ ሕበር መፋሀመት መፈውድየት ውዘራእ ክምሰል ከወናያ ለልትፈቀድ ቱ። ውዛረት ተዕሊም ምን ዮም 6 አስክ ዮም 7 ኦጎስት ዲብ መዲነት ከረን እብ ክሱስ ተዕሊም ረውዳት አጀኒት ተእሂል ሀበት። ሓምድ አቡበከር ተፋሲል እሊ ከበር ብጎሩ ግላ ተዕርዩ እግልኩም ቱ። ዲብ ኩሉ ደረጃት ተዕሊም እብ ዓመት እት ረውዳት ህዬ እብ ፍንቱይ አብካት ዋስዕ እግል ልትአከድ፣ ውዛረት ተዕሊም መትሐሳር ዛይድ እንዴ ሀበቱ ትከድም እሉ ክምሰል ህሌት እት ዮም 6 ወ7 አጎስት እት መዲነት ከረን እተ ተህየበ ተእሂል ሸረሐ። ዲብ ውዛረት ተዕሊም ሙዲር ዓም ቅስም ተዕሊም ዓም አሰይድ ሙሳ ሕሴን ናይብ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ኩሎም አጀኒት እት በራምጅ ረውዳት እግል ልሻርኮ ጅህድ ትሩድ ልሰርገል ክምሰል ሀለ እት ሸሬሕ፣ ለሔሰ ተዕሊም እብ ለሳወ መትመዳድ ወለሔሰ ጽበጥ እቡ ደማን ሰበት ረክብ፣ ምን ሰነት 2020 አስክ ሰነት 2030 ለልትመደድ እስትራቲጅያይ ትልም እንደ ሰተተ እት ፈዓልየቱ እንቡት ክምሰል ሀለ ወደሐ። አሰይድ ሙሳ እንደ አትለለ ለበርናምጅ አስክ ሰነት 2030 ምን ዐግለ ተዕሊም በረ ለለሀለ ጅነ እግል ኢልትረከብ ክምቱ እት ወድሕ፣ ዶር ሙጅተመዕ ወሰብ ሽርከት እግል ሊዚድ አትፋቀደ። እተ ሙናሰበት፣ ሰነት 2001 እብ ደረጀት ወጠን 90 ለዐለ ዕልብ ሙአሰሳት ረውዳት፣ ሰኖታት 2016 ወ2017 እት 524 እቱ ክምሰል ወቀለ፣ ምን እሊ ህዬ፣ ለ250 መብነ ርቱብ ለአለቡ ወእት ድዋራት ረይም ለልትረከብ ክምቱ ልትሐበር እት ሀለ፣ መሻረከትመ ምን 8.5 ምን ምእት አስክ 33.8 ምን ምእት እቱ ክምሰል ዜደት ወደሐ። ውዛረት ተዕሊም ሰነት 2016 ምን ዐግሎ ተዕሊም በረ ለዐለው ደረሰ እቶም ለወዴቱ ሕፍዝ ዋሰ፣ 73 ምን ምእት እት ተዕሊም ለኢሻርኮ እት እንቶም ክምሰል ረከበው፣ እሊ ሕሉል እግል ልትባሰር እሉ ህዬ ጅህድ ትሩድ ገብእ ክምሰል ህለመ ሸረሐ። ሪም ምን መዳርስ ኢመትከምካም ደገጊት፣ መናበረት ስብክ ወስግም፣ ክምሰሌሁመ ፈሀም ድሁር ናይ ዋልዴን ወለራዕዎም እት መሻረከት ደረሰ መታክል ምነ ሰብብ ለዐለ መሻክል ክምቱ ልሸረሕ እት ሀለ፣ እሊ እግል ልትጋባህ ምስል ለከስሶም አጅህዘት ልትከደም እሉ ክምሰል ህለ ትወደሐ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ዐንሰበ ኡስታዝ ክፍላይ ዐንደሚካኤል እብ ተረቱ፣ ከደማት ተዕሊም ረውዳት እት ጠወሮት ፍክር ክምሰሌሁመ እት ወራታት ፍጥር አሳስያይ ክምቱ እት ሸሬሕ፣ ለዋጅብ መትሐሳር እንደ ተህየበዩ እግል ልትከደም እሉ ሙሁም ክምቱ አፍሀመ። ሓክም እቅሊም ዐንሰበ ሰፊር ዐብደለ ሙሰ ህዬ፣ እት ኩሉ ድዋራት አብካት ተዕሊም እግል ልውሰዕ ገብእ ለሀለ ጅህድ ትሩድ እግል ልሰርገል፣ ለወራት ምን ወክድ እት ወክድ እግል ልትጌመም፣ ለልትረአ መጋድዕ እግል ልርሀ ሰበት ወጅቡ፣ እብ መቅርሕ ሸቅየት አሀምየቱ ዛይድ ክምቱ ወደሐ። ዮም እት መራክዝ ክልኩል አቃሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ወምግብ እበ ጋፍ ፍሑሳት ላቦራቶሪ አርበዕ መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። ምን እሎም ለሰለስ ዲብ ባጽዕ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ኦሮት ህዬ ዲብ አስመረ አቅሊም ምግብ ክልኩላም ምነ ለዐለው ቶም። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ዲብ እስብዳልያት ልትዓለጆ ምነ ለዐለው ስስ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ሐምስ ህዬ እት አቅሊም ምግብ እብ ዓመት 11 መዋጥን እንዴ ሐየው አስክ መሳክቦም ሱርሓም ህለው። እብሊ ህዬ ዓም ዕልብ ናይላ ኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን ኤረትርያ አስክ እለ ዮም 6597 ባጽሕ ህላ። 6525 ምን እሎም እንዴ ሐየው ለትሳርሐው፣ 36 ለትወፈው ወ36 ህዬ አስክ እለ ዲብ እስብዳልያት ልትዓለጆ ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 12 ኦጎስት ሰነት 2021። እት ምዴርየት ሐጋት ደረሰ ገማል ከረም ለልትሐመድ ወራታት ሰርግሎ ህለው። ለዲብ መራክዝ ሐጋዝ፣ ግላስ፣ ሸበቅ ሐሺሻይ ወአሸረ ለአትፈረረው 900 ደረሳይ፣ እብ 30 ሰብ ምህነት ሐርስ ወምደርሲን ዲብ ልትመቃርሖ ለእግሉ ተሀየበው ካድም ሰኒ ሸቅዉ ክምሰል ህለው ምን መክተብ ተዕሊም እተ ምዴርየት ለአትረከበት ሐብሬ ተፍህም። መመቅርሓይ ናይለ ፊራሮ መምህር ገረዝግሄር ብርሃኔ እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለልትሸቀ ሀለ አሽቃል አግደ ዲብ ሽቅየት ወአትሳናይ አክረት ወአሸርዐት ክምሰልሁመ ሸቲል ዕጨይ ክምሰልቱ ዲብ ሸሬሕ፣ ለደረሰ እተ ካድም ለአርእዉ ለህለው መትሰባል ሐመደ። መኤምራይ ሕፍዘት ማይ ወትርበት እንጅኔር ብሂሞት አይነአለም እብ ተረቱ፣ አስክ እለ 4000 ምትር አሸርዐት ሸቁ ወለሰኑ ዲብ ህለው፣ ዝያድ 3000 ዕጨት ሼቀረው ወ2450 ሸትለት ሸትሎ ክምሰል ህለውመ ሐበረ። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ እብ መዓወነት አፈርዐት ውዛራት ተዕሊም ወዓፍየት አቅሊም ዐንሰበ፣ እግላ እተ ሸቅል ፍሩራም ለህለው ደረሰ፣ እት ዳፍዖት ገሽለት ኮቪድ 19 ክምሰልሁመ፣ መላርየት ወኤች አይ ቪ ኤድስ ለረከዘ መሓደራት ክምሰል ሀበው፣ ወኪል ኤሪና ምነ ምዴርየት ሐበረ። እት ግብለት በሐር ቀያሕ ምዴርየት አርዐተ ስካን እዳራት ደዋዬሕ ፌረር ላትበነ እግሎም መሽሩዕ ማይ ሲቶ ዲብ መንበሮሆም ወአድመኖት ዓፍየቶም መርሀዮ ክምሰል አምጸ እግሎም ሐበረው። ህቶም እግል ኤሪና እተ ለሀበወ ሐብሬ፣ ዲብ ርዕዮ ለረከዘት መናበረት ሰበት ሳይሮ፣ አድመኖት ማይ ምን አውለውያቶም ክምሰልቱ ዲብ ሸርሖ፣ ዲብ ከርስ ዐዶም ለአትበነ መሽሮዕ ማይ ሲቶ ምነ ለሓሉፈ ለዐለው ጅርሰት ክምሰል አተባረዮም ሸርሐው። ለመሽሮዕ ቀደም ልትሸቄ ዔማት ማዮም ዲብ ዝላም ወወሓይዝ ለአተርግዝ ክምሰል ዐለት ዲብ ለሐብሮ፣ እሊ ህዬ ነዳፈቱ ለኢተአከደት ሰበት ቱ፣ እት ዓፍየቶም መደረት ለአመጽእ ክምሰል ዐለ ወድሐው። ህቶም ዲብ ደንጎበ ለመሽሮዕ ንዋዮም ለለአሰቱ ዲቡ ሰማይት ወብንየት ተሕትየት ብዕደት ሰበት ቡ፣ ዲብ ዓፍየት ንዋዮም መርሀዮ ክምሰል ረክበውመ አፍሀመው። ለስካን እብ እንክሮም ለአትበነ መሽሮዕ ማይ መደት ረያም ክድመት ጀላብ እግል ለሀቦም እብ ገበይ ራትዐት ልትነፍዖ እቡ ክምሰል ህለውመ ሐበረው። እብ ጣቀት ጸሓይ ለሸቄ መሽሮዕ ማይ ሲቶ ፌረር ክልኦት መራክዝ ተውዜዕ ክምሰል ቡመ እሙር ህላ። እት አለቡ ለህለው አንፋር መአሰሰት ዘሪእ ወተዋብ ንዋይ ዲብ ዮም 9 ኦጎስት እብ ምራድ ኖሶም ደም ትበረዐው። ለበርናምጅ ክፋል ናይለ እብ ደረጀት አቅሊም ጋሽ ባርካ ገብእ ለሀላ አትፋዝዖት ዲብ ተበረዓት ደም ክምሰልቱ ለሐበረ ርኢስ መሕበር መትበረዐት ደም እብ ምራድ ኖስ እተ አቅሊም አሰይድ ገብረመስቀል እምባዬ፣ እት አለቡ ለሸቆ አንፋር መአሰሰት ዘሪእ ወተዋብ ንዋይ እበ ነስአወ መባደረት 112 ዕሺነት ምን ደም ክምሰል ትበረዐው ሐበረ። እት ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ ባርካ፣ መስኡል ከደማት ዓፍየት አሰይድ ገርጊስ በየነ እብ ተረቱ፣ ጠለባት መአሰሰት ዓፍየት እግል ልታመም፣ ፈሬዕ ወጠንያይ መሕበር መትበረዐት ደም እብ ምራድ ኖስ፣ ተረት ዛይደት ለአገደ ክምሰል ሀለ ሐበረ። ለመትበረዐት ደም እብ ተረቶም፣ ፈዛዐት መጅተማዕ እግል ወቀሎት ገብእ ለሀላ ተውዕያት ወመሓደራት ዝያድ እግል ልተላሌ ትፋነው። ሐይሳም መተቅብለት ሐቆ እለ መትዐደዪት እብ አክባር ካርጅ። እት ደነግብ ሰነት 2020 ዕላቀተን እግል ለአስንያ ለትፋሀመያ እስራኤል ወሞሮኮ፣ ዲብ ዮም 11 ኦጎስት እትፋቅየት ብዞሕ ክምሰል ፈረመያ ትሸርሐ። ለእትፋቅያት ውዘራእ ካርጅየት ክልኢተን ለድወል ዲብ ሞሮኮ እተ ወደው ህድግ ቱ ለትፋሀመው ዲቡ። እስራኤል ወሞሮኮ እተ ህድግ ዲብ መጃላት ጠወሮት እቅትሳድ፣ ዓዳት፣ ርያደት ወሸባብ እትፋቅያት ክምሰል ፈረመያ ቱ ልትሸረሕ ለሀላ። ለእትፋቅያት ዕላቃተን እግል ለአስንያ፣ ደዓም ዲብ ወርሕ ዲሰምበር ለፈረመያ እትፋቅየት እግል አደቀቦት ክምሰልቱ፣ ውዘራእ ካርጅየት ናይ ክልኢተን ለዐዶታት ሕቡራም ህለው። ሞሮኮ፣ ቀድየት እስራኤል ወፈለስጢን እብ ህድግ ክልኢተን ለድወል ሌጠ ሕሉል እግል ትርከብ ለባቱ መብዳእ እተ ህድግ ውድሕት ህሌት። እት ግብለታይ ክፋል ውላየት ካሊፎርንያ አሜሪካ፣ እግል ዝያድ ክልኦት ወሬሕ ለአተላላ ነድ እሳት ዲብ መምተለካት ወድዋር መደረት ለአጀረ ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። እብ ሰበብለ፣ አስክ እለ ሐንተ መራቀበት ለኢአቴት ብቆት እሳታት፣ ሰለስ ነፈር ልትሓከሮ ዲብ ህለው፣ ዝያድ 550 አብያት ወብዕደት ብንየት ተሕትየት ክምሰል ደመረት ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአፍህም። እበ እት 12 ድዋራት ካሊፎርንያ ልልዐ ለሀለ እሳታት ዝያድ 202,000 ሄክታር ድባዕ ክምሰል ቀሐመ ትሸርሐ። ላነት ቀደም እለ እተ ድዋራት ምነ ሳድፍ ለዐላ ለትኬለመ ከሳይር መምተለካት ወድዋር ለአጅረ ክምሰልቱ ልትሀደግ። እተ ድዋራት ትትረኤ ለህሌት ሐፋነት ደቅብት፣ እግለ ነድ ዝያድ ክምሰል ልትኬለም ወድዩ ክምሰል ህሌት ውሕዳት መቅሰነት እሳት አሜሪካ ሐበረያ። አስክ እለ እበ ጋብእ ለሀለ ጅህድ አቅሰኖት እሳት፣ ሐድ 30 ምእተይት ምነ እሳታት ሌጠ ዲብ ሐን መራቀበት እግል ልተቃድር ክምሰል ሀላመ ተቃሪር ምነ ባካት ለሀይ ለአክድ። ምልክየት ሩስያ ላተ ሄሊኮፕተር፣ ዲብ ዮም 11 ኦጎስት ዲብ ረዪም ምፍጋር ጸሓይ እንክር ናይለ ዐድ ሰበት ወድቀት፣ ሰቦዕ ምነ ዲብ ቀበተ ለዐለው ሞተው። ለኤም አይ 8 ለኖዕየተ ሄሊኮፕተር 16 ስያሒን እንደ ጸዐነት ዲብ ሳፍርቱ፣ አስክ እላ ሰበቡ እበ ለኢትደላ ዲብ በሐር ክምሰል ወድቀት ለሸርሐው ሰብ ሰልጠት ሩስያ፣ እበ ገብአት እግሎም ራድኢት ስዕ ምነ ሙሳፍሪን ክምሰል ነጀው ተአመረ። እተ ድዋራት ግየም ለአትሓበረ ዲበ ሓለት ጀው ሰበት አስመነት፣ አስባብ ወዲቅ ናይለ ሄሊኮፕተር እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ወግም ሀላ። እተ ሐልፈ ወርሕ ጁላይ ዲብ ረዪም ምፍጋር ጸሓይ ሩስያ በህለት ዲብ እሊ ባካት እሊ እበ ለሳደፈት ብቆት ወዲቅ ጥያረት 28 ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ወዴሕ። ሐይሳም መተቅብለት አክባር ቀደም አተምም፣ አክባር ግለ ሐልፌኩም ርእስ አክባር እደግም። ውቁል ልኡክ ኤረትርያ ዮም ዲብ ርያድ ምስል ወዚር ካርጅየት ስዑድያ ትዋጅሀ። ውዛረት ተዕሊም ምን ዮም 6 አስክ 7 ኦጎስት ዲብ መዲነት ከረን ምህሮ ረውዳት ለከስስ ተእሂል ሀበት። ዮም ምዕል እበ ገአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ አርበዕ መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ትረከበ ዲቦም ተአከደ። እስራኤል ወሞሮኮ ማሌ 11 ኦጎስት እትፋቅያት ሽርከት ሕበር ዲቡ ፈረመያ። እት ውላየት ካሊፎርንያ አሜሪካ፣ ነድ ድባዕ ዲብ መምተለካት ወድዋር መደረት ለጀረ ህላ። ማሌ ዲብ ሩስያ ለወድቀ ሄሊኮፕተር ሰብዕ ነፈር ሞተው ዲቡ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ግል እለ ሰዓት ዱሌ ለዐለ አክባር እትለን አተምም። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።